Juju patturu turu bekkunore, Chakma Times-ottun. Te mui loge agong Surjodon Chakma. Te mo loge age Gyanajogit Bhante. Gyana Jagat Bhante. Oh, Gyana Jagat Bhante. Te ecche aro toma idu ekko video loi ecche ami. Te ecche ei video bo ole hoito bekkune hobor pei no paro. Ejette hille amar je Komlanogoro sidu amar Bono Bhanter sijjo, jibe bego dangor sijjo bo Nandopal Bhante, jibe ami sroddha mone ami tare helle idu Komlanogorotte podibogi. Senotte taro di je helle ekkan, hellettun durine mo norom Bhante o. Hellettun durine ekkan dol onusthan obatte jar, punno hamebatte, punno bhag lobatte. Senotte ecche ami hoyekkani se belai hoda parjar guribong, specially Bhante hitte ejer ba hi karone ejer. Senotte te Amulim Bhante tore mui hobor patte sembe, e punno haman, e punno onusthanan je gora or, iben hitte gora or ba hitte hi karone gora or, sen ekka hobor patte sebong. Te aro amar Nandopal Bhante te hitte ejer, hi karone ejer, sen ekka hobor patte sebong, please. Bego age mui Buddhore, Dhormore, Songhore ju janang. Tar poredi se hodan hobar agedi mui bego age hi hoide sadhubad janange olode jara ecche amare jittun odak sat 10 tenga ok, 20 tenga ok, ecche tenga bol duon. Tar pore ittun onek manje tenga tullon doi, mile jeyon bak dagi ekkere directly mane tara duon. Mane hi hoide tarare mui se punnor pholani mane de onumodon guri dongor. Hi hoide jehetu se tara je no hine duon poije guri, onek dos anye poije guri tulode, onek manje humuro pucchonno duon, suguri hulo pucchonno duon. Ede tara je punno gojjon, e je hine hoide mottun tarar proti sadhubad tebode hi, ei punnor phole tarar jate jonme jonme ayu lamba, rupe ronge dol, suki, bolban ejon para. Tarar jonme jonme dhon sompotti obab no tai para. Tara pojiguno gyani dhoni dharmik odok. Tarar amar sob somoi joy mongol ok. Buddho Dhormo Songhor gun probhabe tarar amar sob somoi joy mongol ok. Mui odite bortomane je punno gocchong, ei punnogani pine songsaro porom bolan suki odok. Iyen mui bekkuno idu kamona thelo, ashirbad thelo, ebong tui jen pijer golle, jemon Bhante hitte ejer. Bhante ejette olode iyar agedi do je ami ekkan video sacche, siyot olode je hiju hiju hoye. Te bises guri idu tar ekkan nuo bihar bana or, bono bihar. Te siyen hinei de, te ebo no dege. Ekkan soyong ini te sebogi ebong iyot Bhante nang bujei di jebo. Te idu ta sijjo songot thebakki. Ta bihar guri udiri jebe. Te senotte siyen ekkan iye, aro olode idu biharan guritte do, je ekkan Bhanter dhormo prochar or, iyen ekkan mane hi hoide ekkan ek hotta idu rich. Idu dhormo prochar guribatte tar ebo puribesh noi, se puribeshan guri diyor. Te etane utane duris bekkani di miline je ekkan dhormo uddesho loi Bhante idu ejer aide. Okay. Te dhormo uddesho loi ejer, te hille te sombhoboto 12ta 1tai helicopter idu Baganpara helipad ot lamibogi, siyen helicopter o bebosta gora oye. Te hoyek din je thei pare, hoyto 15-20 din thei pare. Te siyan Bhante ele bad bagi je hobor habor obo. Accha, thik age Bhante. Te ekkuno ami suni pelong Bhante hi karone ejer, hitte ejer, gome dale Bhante bujei dilo. Te Bhante aro ekkan hobor patte sebong olode ekkuno jahatte gelle pala do ami toloi ekko video je hoda batta hoye, ei mondir tulona belai. Ekkuno do dega jatte mondiran jo jadi madi gurinei jedokkani bebosta gora or, jen lagede jinis ani bej gurinei, dol gurinei jo oi jar hombe ai. Te ekkuno iyenor pijedi ikkunu iddur pojjonto je ejo hoi maj ologi tomar mondiran iyen tulona Bhante a. Te public or contribution ba public or support, public or je sohojogita hottoman dega jar Bhante tui idu ekka hobor patte sebong. Idu olode je hamani gurir te je hamani degor je do ini manje gotton hine je oye, je hamani loi hoito hiju je buji para jar. Te aro olode, mui hombe olode hi, bises guri idu mui ecchong duri 3 bojor je ulungi, 3 borsa. Te ei moddhe sob saide more bol diye idu dibe upasika bej agon de ai. Mane lagade tara je bol dedon, tara upokarani muti tara hamani bulibar moto noi. Tara yo mole ole ekkan mane hi hoide, punyo guribar sujug peyon ebong tara no dago mui je edikke hodokkani je ham guri no parlungun. Te hi hoide aro tara loi ole onek manuj je agon, ui tara ekka dijon bej de ai. Tara number 1, 2 than de ai. Te hi hoide tara nangani obossoi mui no hom. Te sigun agon. E tara so miline aro motamuti idu duri songte idu jidukkun manuj agon. Ebbe bile bol no dedon siyan noi je prai 10 tenga ole bol dedon, 5 tenga bol dedon. Te ui bises guri tara dijon ekkana bej bol dedon. Sigun aide. Hintu ekjone, hono jone iyen ekjone guri no parir. Bile ekjone mui jemne guri no parong, dayogottun ekjone ini guri no patton. Ui mane je bekkune miline gora jatte ai, eddur pujon hamani olode. Accha. Te ecche ei onusthanan mane hi hi onusthanan mane schedule an hinokuri bana oye Bhante? Ekkena hobor patte sebong. Iyen schedule an olode helle belle do duri Bhante ele ekkena je embakko Bhante ebo tar time anore ami borbar lage dibar no sei. Jehetu tara olode somoy ottonto hom guri di paron. Sette helle dekke dibiche lumibogi belle anot ami dhormo alochona mane hi hoide Bhante guri pare para, manuchchune dhormo dan pan para. Bhante je dhormo dan dibo, te se belle ami senne dhormo alochona sobakko rageye. Te 17 tarik benne ar bellianot hintu dinno puro mane je dhormiyo onusthan cholibo de ai. Accha, okay. Te sen do hobor pelong ecche ei program-ano belai do gome dale udis pelong Bhante. Te gelle polat hoyekkani video-bo je sacche ami, hoyekkani question arise oye. Question mane gocchon de ai. Te tara honde, question-or moddhe hoyekkani ekkan question ecche de Bhante. Bono bhikkhu loi parbotto bhikkhu bile tara hitte mane egottor onei bile hitte somare ham guri no paron. Sen ekkan question ecche bhante. Hi hobar se ecche? Siyen do tui proshno gorotte yo je ekkana aji ejer, mor ekka aji ejer uttoran de de. Se jinissan olode muiyo babong se jinissan ai de. Hintu uttoran de de ekkana upoma de pore ekkan. Upoma no dile do no bujibak. Te onek manye siyen pijer goron bele edokkani bihar thakke te ek somare hitte no than. Te onno hono hiyongot do hono dagege je no degon, bono bihar, parbotto bihar bhante ek somare bele agon, ek somare tara song pujjon bele iye dhormiyo hamani gotton je dega no jai, je bekkani do duris alada alada. Te tobu se hodan je ekkan thai manjur, hitte hini no than. Te siyan olode manucchunottun buja puribo de mui hombe honokko manji. Judi tui ekko Pakistani mile, China mile, India mile loi ekko manje judi tinno mile loi judi giritti gore, jennikke jibonanot hosto obo, te ikke ami bono parbotto bhikkhugune ekko biharot thele ama sindikke daikkunor hosto obo mone gora jai. Oi. Bottoman poristiti an doi. Iyen Buddhor dhormo onusare sidikke no theleyo hintu Changma somajjot solette. Te hi hoide senette mane hi hoide sikke guri ek somare thei para no jai. Ek somare mane thei no pari hitte bele siyan already siyan ja hobor te je papi te tara doge tara mane ham sale jadon, ama doge ami ham sale jer. Te ekkan biharot thele hoito daikkuno udure aro jamilat puribak. Hono biharot dega no jai, mane mili jili thade jiye no jai, je ek gacche oi jai oi. Te siyete olode mane onek bihar thana sotteyo mane ek somare ami thei no pari. Te aro olode daikkunor ek buja puribo de, tara do onek manye proshno goron de. Bele hitte than oi, Buddho dhormot do iyen nei. Bele mili jili hitte no than. Ek somare hitte no than, judo judo hitte bihar. Te daikkunottun bekkunottun buja puribo de olode Buddho sason sej oi jalloi. Mane sej obar ini ekkan ekkan lokkon. Buddhor sason purebar sej obar ini ek ekti lokkon. Jemon tor ekkan rug bidi ole ekkan lokkon dega jai. Jeguno ekkan hiyanot obar ole tor ekkan lokkon dega jai. Thik Buddho sasono je sej obo, ini ek ekti lokkon dega di. Manuj din din jigun punyo hom sigun jormo obak ki, gyan buddhi hom sigun jormo obak ki. Mane ikko guri parok ode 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 mane hide dhormo nibabe latte latte Buddho sason ek somoi je sej obo goi. Siyen do ekkan karon lokkon. Siyeni amattun duri neja puribo, se karone amar ekkene song song bhante ole bekkun ekko Buddho oleyo bekkunor, hintu je milan do je nw or. Tobe bej iye nw gurinei sini, jebabe agi sebabe je gome dale jebongoi, sidikke ai. Acha, thik age bhante, gome dale bujei dile. Te ekku arekkan hobor pette sebong ole bhante, ekkunu onno jadore sele malen, jemon Thailand age, China age, ar balokkani mane Buddhist country age. Tarare sele amar Chakma jokkunai Buddhist age ami. Mane onek tole puri age, ebong hi honde ekkunu jemon Kamalanagar poristiti otiyo degoj bhante. Mane onek tole puri age, onek harap oi age bhante oni. Te question hi karone oi age, mane tor mone hi hoi? Mane hitte ami iddur pojjonto tole puri agi Changmagun? Ekkari sen hobor pette sebo. Mor mote olode mor sadharon gene mui ekko sigon bhante hijebe mui jeddur bhabi sang. Te jadottun do ami mor dharona mote ami gom sikka no pei. Jadottun totally no pei. Ja kichu peye dhormo sikkattun peye. Karon jattoi amare hi sigeye sigonottun duri hi dekke hi peye ami siyen hobor pei. Te ami bekkani peye je dhormo anottun. Te ki hoide ei je unnoti hitte noi, jidu jati dejo dok, Mizoram ok ba Tripura, Arunachal, jidu jidu Changma agon, unnoti en hitte noi. Mui siyonge bises guri ei je hodokkani rajniti eno je guri jana no jai. Jemon rajniti en jodi thik bhabe guri jana je do, onno onno manje tara rajniti guri urai dej pade. Jattore tara thidibor guri rage patte. Jattore dhoromoro guri dej penibi tara dhormonore mane gome dale rage patte. Ami hitte mane olode iddu toledi puri age, ami hitte sini guri no pari. Main jinissan olode ekkan hoda agede mane ami je rajniti hoi Bangladi, rajor niti, rajabur nitiyan. Te siyot olode 10-chan dhormo age rajagunor. 10-chan dhormo age se jinissani ama leader-uno agon ne nei, siyan togele mane tumi hobor peba. Se moddhe agede, jemon rajniti moddhe agede hi Buddhor niyome judi rajniti golle, te siyot agede jemon dan gorana, sil palana, tiyag gorana, dhormotto jibon age, doye gorana, jemon top gorana, okrod, ohingsa, te hinede, tar por agede khanti, aro agede sotto. Ei 10-chan jinis in olode rajar dhormo. Te amar jigun rajniti gotton, jara politic leader agon, tarattun se 10-chan jinis age ne nei, mane siyen tumi ami je hobor pei, hintu tarayo mane togoi sadok se 10-chan jinis tara moddhe age ne nei. Ei 10-chan jinis mui mone gorong amattun nei. Amar jigun politic guri ai, amar neta unottu, leader unottu sini nei hinette, ortat ama jatto ami eto unnoti oi no pari. Te dhormo ane hinei de, siyen do thik age. Dhormoan do thik age, dhormoan do siyen bekkune thik age hodon. Onno dhormo mani oleyo, Kiristane, Musulmane oleyo, tara nije mane no manileyo je thik age hoi pan. Harap do hoi no paron. Te dhormo dikko thik age, oi politic jinissan olode, ortat ami Buddho dhormo niyome je 10-chan niti loi je rejjo sadon gora pore, proja je seba pujo iya pala pore, se jinissan ama leader-unottun nei, se karone eddur unnoti noi. Te mui mone gorong se karone ama idu dhormor jinissan olode mane unor oi jiyegoi. Karon mane bekkuno idu dhormoan soma puribo mogoje mogoje. Joto dilon tui dhormoanore alada babibi, dhormoan ekkan life-o dokke baba puribo tor. Jemne mane sirebo sara ekkan hiye no sole, dhormoan sara ekko somaj, ekko jat honodin suli no pare. Bhante. Iyen judi bekkune judi mane tara grohon guri loi paronde oi, siyen judi guji loi paronde oi, mui mone gorong se je jinissanot baji thei oi, ami siyottun sore jei paribongoi. Acha, sinikke thik age mone bhante. Gorong. Te arekkan mor olode ekkan mor, just mor question iyan bhante. Ami kunu Buddho dhormo hoi ami. Buddho dhormo obolombi ijebe ami Buddho dhormogan bari iyettun dhuri de mani eji ebong ami bekkun Buddhist. Te kunu amar Buddho dhormogan promotion guribatte sele specially ami hi gora puribo mone goroj? Hitte kunu amar chatrobun prai maximum 90% ejo song amar chatrobun ekko Buddho nang hocche no janon bhante kunu. Te jodio ama Buddho dhormogan jodi promotion guribatte sele, aro jodi unjol guribatte sele, hi gorona, hi initiative lona usit? Iben bhantettun, ba mondir committee-ttun, ba adammettun, hi gorona usit mone goroj bhante tui? Senne ei Buddho dhormoan, Buddho dhormoan olode bego age manuchchunottun study gora puribo. Buddho dhormoanot bekkani puripunno, ekkan uno nei, bekkani puripunno. Buddho dhormoan study gurile te ami jatto ba onyanyo ikke gabujje ok, je hoda buro ok, sigon ok, dangor ok, te bekkune mane thik te paribonge olode Buddho dhormoan study gora puribo. Siyen hibabe study gora jai, siyen ekkan alochona maddhome obo. Hintu study gora puribo de, thik age. Jemon ami bhikkhu oleyo, hono jone jarot jeinei boi puriloi. Onek babana maddhome ami study guriloi. Onek edikke Biharot tenei te tara hinei de boi potton. Onek bhante loge tenei de tara bhantegunottun sigodon. Te sebabe dayokkunottun study gora puribo. Siyen hi tara school maddhome guribak na Biharot gurinebak, siyen tara mane ekkan tara decide gora puribo. Te ditiyoto olode Buddho dhormot agede nisartho jinis ekkan. Jemon tui ekko manjore je hono ekkan judi jinis docche oi, se siyanor mane poribotte tui kichu no magibi. Mui manjore upohar gojjong gojjong se poripekkite mui ar kichu no sang. Sebabe judi amar upohar guribar chetonabo judi thai, nisartho. Mui je ekkan ham guri dong, mui jadotte dhormotte guri dong, mui mor siyeni sartho bana. Dhormoan doye sartho, mui manjore upohar gojjong siyeni mor sartho. Se poripekkite mui kichu no sang, siyeni ekkan mon manosikota tha poribo. Ek, te aro ditiyoto olode manye judi more hono ekkan upohar golle, Buddho dhormot agede. Manye more upohar golle ekkena guri ole siyen sangadik guri sigar gorana. Se upokaran kritoggota sigar gorana. Te olode ui umile jiyen hoi dong, ortat tui manjore je upohar guribi, tui siyeno poripekkite kichu no magidi. Tui siyen free guri didi, manjore je sahajjo guribi, help guribi, siyen tui free guri didi. Ei jinissani judi ejede oi, ahitte unnoti oi no pattong. Te ikke do durej amar siyanye nisartho manuj oi no paron. Acha. Ekkan dile ekkan san. Oi ni noi? Te mui ekkan jinis dung, mane hi hoide mui ekkan favour sang. Te more ekkan jinis di, te mottun favour sai. Onek manje bhante soromon seba pujo goronde yu, onek manje sande bhante bo mo hoda hoda suli du. Bhantere ei jinissan dung. A te do mene de more ekka yo nang noi ni. Edikken mane iye do no sole na, dhormo iye do no sole na. Oi, oi. Public o iye do sidikke age, mui tare vote to dung, a leader e do more hissu no dilu. Bhante. Te leader e hotte mui tomare ekko tenga dung, tumi do more vote to no dila. Te siyot nisartho jittano da ekkan sarthoan babon de ai. Nisartho puribo sikke ole malen mui mone gorong je bekkani thik oi jebogoi. Acha, thik age bhante. Te sejendi gome dale tui bujei dile bhante ekkunu. Te sejendi ekkan amar je sroddhaban dayok dayika agon bhante. Tarare tui ei je ei program ano udijje aro tarare hi ekkan message dibatte se bhante? Mui ekkan tarare message dibar sembe olode je je pare emba ekko bhante ejer se sobabot ettok. Te mane dareyo habe, boreyo habe. Emba ekko bhante tara diyen sadhona gocchon, dirgo dinor experience age. Dhormo prochar gotton, bohujon mongolotte. Te hine ide bhante loi tara mane palle dega gottokke, ene sobat mane milodok, dhormo hoda je sunana dorkar. Buddho hodani judi manye no sunidak, ami hudu pedong goi sini, oi ni noi? Oi de. Sunana ekkan important age. Te hi hoide, je jidu thedak sat, mui hombe olode hi sigon guro ok, hi buro ok, mane saguri bola ok ba saguri nei manuj ok, jidukko manuj agon, tara hinei de bhante je idu ejer ekkan sujug, ami eddur dejottun anir horoj biret guri, ecche Tripura pari idu je lumelli te, te eddurot hai ei ai judi ei no palle do haje siyen ekkan nijor je guno ar mone gora jebo ai. Te ete sanye guno an no pare para manuchunore bekkuno uddicche hombe olode tara chesta gottok, mane onusthananot mili dakki, helle belle hoide dhormo alochona porbo sulibo, porsu dinno onusthan sulibo, aro bhante jabotturi thai, te undi undi je mane onek jagat do je mane pangot jebo ai de. Acha. Te bises guri iyot tara mane mili bali chesta gottok ki, mui bekkunore invite gorongor. Acha. Bekkunore hinei de bolanye dongor Changma hodadi. Te hinei de tara iyot judi mili paron ni de oi, ek punyor bagi obak. Ditiyo hoda olode iyot je nuo mondir mane uder embakko bor bhante ejer, ortat helipad-ot je ami helle je hoja jebong dibichche anot. Te siyot do tara judi mili paron de oi, helipad-ot bhante re jodi mane hoja jei paron de oi, onek jonottun gari age, gari loi bele phul loi jodi bacche thei paron de oi ba sadhubad ole di paron de oi, te bor jonore obhibadon gorle sanye somman dile ek somoy tarayo pebak se punyoan. Bhante. Mui gorle muiyo pem, jemon amiyo hille thebongoi bacche. Bhante. Te sette bekkunore hobor dibe olode mane dhormoanore ami jodi gome mani, ohingsa porom dhormo, hingse hingsi no gurinei, thille micche no gurinei, aje semba ekko amar pujoniyo bekti ejer, bekkunottun somman janana dorkar, parle je je paron tara somman janibatte jadok, onusthanot milodokke. Accha, thik age bhante, idduronei, pattoru turu.